Tongana mo kui lani ape. Gigi ti mbi gi pono. Ae, ala holo. I donne ti e ya morolo. Ya morolo. I molo ye. Mono so lo weke senga po kana Golgota. Baba, mama, a-ita molenge ti Beafrika, e tene na ala nzoni gango na ndö ti Kerembesse nga na Kerembesse Studio. Ala yeke gbani gbani na ngoi so ala ko kapa gbani gbani ti ga ti ma atënë ti kodro so e yeke tene laso, e mu na ala singila. Ye ni kue gi na ndö ti Kerembesse nga na Kerembesse Studio. Asango ti laso so e yeke vunga ayeke lokobe ngangu, ye oko so e hunda na ala, ala kangbi limo so. Nasir Kamoun, ala kangbi ni, ala kangbi ni na ndo kue. Giovanni Dominique, ala kangbi ni gbani gbani. Sonia Reine du Sud, ala kangbi ni. Ala tombela na ita, na agba ti amolenge ti kodro titene ako kapa ti ga ma tënë ti kodro so laso e yeke tene. Singila mingi na ala. Jeunesse Beto Novak, singila mingi na ala so ako mai na ndö ti Kerembesse Studio na ngoi so. Ala yeke 14, ala ngba ti ko ti mai ti gue na ndö ni, ti mai na ndö ti Kerembesse Studio, e zengba ala. Ala yeke gbani gbani na ndö ti Kerembesse, e mu na ala singila laso. Tongana ti so lakue ala yeke hinga bikua use so e yeke vunga na ala sango, e tene na ala singila mingi so ala ko kapa gbani gbani ti mai. Alfonso Dimatrix. A mu na lo kpengo samba, Sengiapo, Saint Just Gerebenzie. Matalo lo kiri ti nde londo buba lani. Baba tourne peko na lo, Sengiapo, Kojo Dominique. Singila, singila. Sangbati Magloire, e mu na ala singila. Wanio Nelio, singila. Prisca Sone, singila mingi na ala. Dimilo Maite, Giovanni Umberto, Pat Momi, singila. Non, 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 c'est déjà ça. DJ Boris, Patrick Ferreira. Lawa, lawa, ala ya ape. John Kazamba, Koya Pende, alias Duxana. Singila. Chantal Ngbandi de Tokoyo, singila. Valokobel, singila. Marie-France Amakade. Ah oui. A-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, ala yeke gbani gbani so ala yeke ma mbi na ngoi so, mbi gbu gere ti ala tongana mbi yeke to fade ndali ti limo ti mbi. Ala yeke baa mbi yeke suku ge, ayeke senge senge pepe, tënë ti so tongana e yeke sara kusala ti kodro, ya ti sewa ti e aussi e yeke lekere ni. Donc mbi yeke sara fade tënë ge. Tongana ala yeke ma mbi, mbi yeke tene tënë, ayeke ngbanga ti so tongana mbi yeke lekere gere ti sango so e yeke vunga na ala na ya ti da ti mbi ge, akpa titene ague ndenge na ndenge, tënë ti so tongana amolenge ayeke baa atene mbi yeke vunga sango awe, mbi yeke consacré tere ti mbi na tënë ti ye ti kodro, ala ye ti kpe kâ ti kpe ge. Mbi lingbi ti kanga limo ti mbi, yamba mbi occupé na sewa ti mbi awe, fade mbi kiri mbi vunga sango. Baa nda ni lo so mbi tene na amolenge ala kpe kâ ape, akpe ge pepe. Tënë so mbi tene ala ma ni, et puis ala respecté ni. Ataa e ke vunga sango tënë ti kodro, mais sewa ti e aussi e ke lekere ni. Ala ke duti ge, ala ke ma mbi titene ala hinga atene mbi lingbi ti kai limo ti mbi à tout moment ti lekere ye so ake ti sewa, fade mbi kiri mbi vunga sango senge. Ake respecté aye. Donc e ke mu tënë awe, abaa atene e mu be ti e na tënë ti kodro awe, apeut ti kpe kâ ti kpe ge ti sara ye kirikiri. Wataka. E mu na ala singila mingi so ala ko kapa gbani gbani, ala ke ma e na ngoi so. E tene na ala laso asango ti laso so e ke vunga. E baa mbeni ita atene e atene ye ni ake flou. Ake flou, nyen laa ake flou, nyen? Na ndö ti Kerembese wala Kerembesitude? Kerembesitude ake Facebook, ake flou na ndö ti Kerembese. Est-ce que a-ita so ake na ndö ti Kerembese ake baa e nzoni? Na ndö ti Kerembesitude ake baa e nzoni? E baa a-ita ala ke sigi pepe, ngbanga ti nyen laa so e ke baa commentaire ti ala pepe? Tongana ala so ake ma e nzoni pepe wala ye ni asigi flou, ake nzoni ala tokua na e limo na ndö ti kete kete mu amessage titene e hinga e tene ala ke ma e nzoni. Aye so kue e ke sara ake tënë ti kodro. Titene kodro ti e amai. E gbu gere ti ala, e ke leke gere ti ye ni, écouteur, s'il vous plaît. E ke leke gere ti ye ni, e gbu gere ti ala. E ke gi ti baa wala est-ce que ala ke baa e nzoni, e leke gere ni. Ngbanga ti asango so e ke vunga ayeke ndali ti ala. Tongana ala yeke baa e nzoni pepe, ala yeke ma e nzoni pepe, ngbanga ti nyen si e ke vunga sango so? E vunga ni gi tënë ti ala. Ayeke ndali ti ala si e luti na ndö ti gere ti e, ndali ti ala si e ke sara ye so kue. E ke vunga sango titene ala ma tënë ti kodro so e ke tene, na ala hinga atene baa ye so kue e ke tene ake nzoni. Alors, a-ita atene ake flou, e baa ni nzoni. 5 sur 5, Steve Enzo atene. Est-ce que ake ni laa? E baa ni, e baa gere ni nzoni, e gbu gere ti ala, e contrôler ni. Atene ake flou, oui. E baa on dirait ake flou, tongana ti so atene na ni. Ngbanga ti nyen? E leke gere ni. E leke gere ni, ala baa, e gbu gere ti ala, connexion. Alors, a-ita so ake leke gere ti singale ni na tere ti e atene ake connexion. E tara titene e baa ni, est-ce que angba gi nzoni toujours? Tongana ala ke ma e nzoni pepe, e leke gere ni, e gbu gere ti ala. Ala so kue ake na ndö ti Kerembesitude, ala ke baa e nzoni, e lekere ni ndali ti ala so ake na ndö ti Kerembese, ala ke baa e nzoni, e leke ni ndali ti ala so kue ake na ndö ti Kerembesitude. Titene ala baa e nzoni, azia si e leke gere ti ye ni. E gbu gere ti ala. Fade e na ala ke gbu li ti e na ndö ni. Bon, e banza e lingbi titene e to nda ti limo ti e ni senge. Tënë ti so e baa gbe ni ge akpa titene e leke gere ni, e to nda ti kusala ni, e gue na ni, singila. E tene laso, sango ti e ti laso, e ke vunga sango na ala na ndö ti ye so a iri na yanga ti mbunzu Poto atene démocratie de principe, nga na démocratie d'opinion. E ke gue daa ti londoro ya ni na ala mbirimbiri titene ala ma gbe ni nzoni. Si tene e ke ngba na ndö ti so oko pepe. E ke gue daa titene e vunga na ala sango na ndö ti ye so a iri ni atene DDR. Désarmement, démobilisation, réinsertion na rapatriement. Aye osio so e ke sara tënë na ala na ndö ni. Tongana nyen si e lingbi titene e gbu li ti e, e londoro ya ni titene ye ni atambula tongana ti so e na ala ye, kodro ti e aye? Tënë ti so désarmement, démobilisation, réinsertion na rapatriement ayeke fini ye pepe. E kue e hinga ni nzoni. E na ala yeke gue daa titene e gbu li ti e na ndö ni. Mais kozoni si e linda na ya ti gbungo li so a iri ni atene démocratie de principe na démocratie d'opinion so ake akota agbungo li, akota andara na akode, e ke gue daa ti linda na ya ti ye so ake akete akete mu agbungo li so ake mu lege na mbi na mo. Molenge ti Be Afrika, mbi gbu gere ti ala, ake mu lege na e titene e gbu li ti e na e ma gbe ti ye so e ye laso, titene a-ita ti kodro, amolenge ti Be Afrika so ake ma e na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e wala na dunia mobimba na kodro wande ake gi ti ma e, ama ya ni nzoni. Ala hinga fani mingi, tongana na ya ti kodro ti e so ake kodro sese ti Be Afrika, ababa ti e afa na e atene tongana ababa ti e adu e, azia e na lege titene e manda mbeti, ake titene e ga zo. Nzara ti be ti ababa ti e kue ayeke titene e manda mbeti ngangu. Lakue ala yeke gue na e titene e dabe ti e na pasi so ala baa ando. Ala yeke lango na kete kete kodro, na ya ti akete akete agbavaka, ala yeke londo, ala yeke tambula. Meya oku, 5 kilomètres, 10 kilomètres ti gue ti manda mbeti. Ala londo ti manda mbeti ti kiri, kobe ti tengo ni ayeke daa pepe, ala kanga nzara na ya ti ala. Lakue tongana ala yeke sara na e tënë na ndö ti gango so ala ga, ye so kue ala tiri bira ngbii ala ga ni, ala yeke fa dunia ti ala na ngoi so ala ngba foroto. Ala yeke tene na e atene ala baa pasi mingi. Kobe ti te ando ayeke daa pepe. Wala ayeke tara ti ala laa ayeke bata ala o, ayeke kotara ti ala laa ayeke bata ala o, ayeke zagbeza ti ala laa ayeke bata ala o, bongo ti yungo ni ayeke daa mbeni pepe. Si ala yeke gbu gi ardoise na la craie na maboko ti ala, ayeke tongaso si ala gue ala baa pasi. Ala tambula na gere 5 kilomètres, 10 kilomètres ti manda mbeti. Ala yeke kiri na e bi na laa na dunia ti ala ti ando. E, ala yeke mu na e lege, ayeke tene na e tënë, ayeke mu na e toli. Nzara ti be ti ala kue ayeke titene e tiri kue titene e ga zo na ya ti gigi ti e. Ababa ti e ayeke tene ando na e: Mbi baa pasi. Ayeke nzoni mo kue mo baa pasi. Mo kue mo souffrir titene mo ga zo. Ala yeke fa na e titene e pika kate ti e na ndö ti mosoro ti ala pepe. E pika kate ti e na ndö ti ye so ala yeke na ni pepe. E tiri titene e ga zo. Si ala yeke tene bi na laa na e atene titene mo ga zo na ya ti gigi ti mo, ayeke gi titene mo manda mbeti, mo wara makanda. Tongana mo yeke de buze, mo yeke zo oko pepe. Mo yeke de yaka, mo yeke zo oko pepe. Baa, ayeke ye so ando ababa ti e afa na e. Ala fa même na e atene titene mo pika ndembo, mo ngba gi, mo za gi be ti mo na ndembo, mo peut ti ga zo pepe. Ka laso e yeke baa, aDrogba aga zo, aMessi aga zo, aThierry Henry aga zo. Ala yeke gbani so ayeke pika gi ndembo ti gere aga zo, aOkocha aga zo. Mais ababa ti mbi na mo, molenge ti Be Afrika, afa na e atene gue mo diko mbeti, ala yeke suku na e. Za kango ye, ye oko ayeke na ya ni pepe. Ayeke tënë so ababa ti e ayeke tene na e. So ayeke tongana ti so atene na yanga ti mbunzu poto, démocratie de principe. Ye so ala fa na e ayeke gue de génération en génération. Mbi na mo laso e yeke tourner, e yeke fa ni na amenge ti e, e tene gue mo manda mbeti. Diko mbeti. Sara effort ti ga zo. E wani parfois e yeke décider na avenir ti amenge ti e sans que amenge ti e aparticiper na ni. E tene mo so mo doit ti ga magistrat. Mo so mo doit ti ga juge. Mo so mo doit ti ga so, mo doit ti ga économiste. Mo so mo doit ti ga avocat. E wani e yeke fa gigi ti amenge ti e. Parfois ala kue alinda ngonda, zo oko aga zo pepe. E yeke imposer na ala conduite à tenir. Asara si tongana amolenge ti e aga ye so e ye pepe, e yeke tene parfois e tene non. E réussit éducation ti ala pepe. E réussit gigi ti ala pepe. Ala yeke mingi, 32 na ndö ti kerembe site so ayeke YouTube, e ti dabe ti ala e tene na ndö ti Facebook azo ayeke gbani. Ala yeke mai. Fade ye ni ayeke tambula senge. Ala gi be ti ala na ye oko pepe. Ayeke limo laa e yeke vunga. E tongana sango ayeke nzoni sango, alondo adescend, azu na sese, tongana nyen azo ayeke ga titene agi pekoni. Asango ti e so e yeke vunga ayeke angangu sango ndali ti kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Laso na ya ti kodro ti e, tapande so e mu ayeke tapande ti asewa ti e, ayeke oko tapande ti kodro ti e. Alondo na ngoi ti ababa ti e, akotara ti e so ayeke Boganda. Ati na aDacko, ati na aPatassé. Ye so kue akotara ti e aye lani, ababa ti e so, akotara ti e so ayeke aBoganda, ala so ayeke aDacko, aye titene na peko ti ala kodro ti e amai. Me ngbanga ti nyen si e yeke baa pasi? E yeke ngba gi palasi oko. Souffrance ti e alingbi ti we pepe. Ngbanga ti nyen? Ala baa, ala so kue atiri bira ti wara amosoro ti ndö ti sese. Ala so ati kâ ati ge mbage na mbage ti wara agba ti amosoro ti sese. Nzara ti be ti ala ayeke nyen? Ayeke titene kekereke tongana ala yeke na ndö ti sese so encore mbeni pepe, mosoro ti ala angba gi na palasi so ala za ni pepe. Me mosoro ti ala amai. Amolenge ti ya ti ala asara si mosoro ti ala ague na dawa. Me fani mingi, nyen laa e yeke baa? Ababa so kue atiri, amama so kue atiri, ala wara agba ti aye ti sese. Ere ti ala amai, na peko ti ala, mosoro ti ala li du, tongana ti so ngu ayeke mu ye ahon na ni. Me ngbanga ti nyen? E hunda tere ti e ma. E ma ando ere ti agba ti ababa so atiri bira, so ayeke na gba ti mosoro. Me laso mo baa amolenge ti ya ti ala ayeke victime ti ye so a iri ni na yanga ti mbunzu Poto atene déclassement social. Ababa ti ala ayeke ando na ye. Me laso amolenge ti ya ti ala ayeke na ye oko pepe. Parfois ala mu amosoro ti ababa ti ala so kue, ti amama ti ala so kue, ala ka ni, ala yeke encore na ye oko pepe. Ala yeke tambula tongana ti so biri, mo baa mo tene biri babâ ti ala yeke na ye pepe. Me ngbanga ti nyen si ala yeke na niveau so? Ala hinga, mbi ti sara tënë mbi gue ka yo pepe. Na yanga ti mbunzu Poto atene, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mbi ti mu toujours lakue tapande na ya ti propre sewa ti mbi. Mbi mu tapande tongana tapande ti zo tongana babâ ti mbi. Ayeke zo so ando lo yeke de buze. Lo yeke na ye ti sese. Lo yeke na gba ti mosoro. Lo yeke na ada. Lo fait partie ti akozo amolenge ti Be Afrika so ayeke na da na terrain na peko ti Charles de Gaulle. Amolenge ti Be Afrika so lani ayeke na terrain na peko ti Charles de Gaulle, ala yeke mingi ape. Mais lo, lo yeke na terrain na peko ti Charles de Gaulle. Lo yeke na ada un peu partout. Lo yeke tiri ngangu ti wara gba ti mosoro. Et tongana Nzapa amu fini ti lo, mosoro so lo yeke na ni so, ayeke na ngoi so ade a si même na dévaluation pepe. Ayeke gba ti mosoro so titene tongana amosoro so lani lo yeke na ni afructifier ni laso, peut-être que amolenge ti lo ayeke amilliardaire, amultimilliardaire. Déjà lani na ngoi ni so, lo leke titene amolenge ti lo aduti nzoni. Kozo molenge ti lo, tongana lo wara gi bac, à l'époque déjà, lo vo na lo mobylette, mbi gbu gere ti ala. Mobylette. À l'époque déjà, na ya ti année 80, mo vo mobylette na molenge ti mo. Ça veut dire que mo ya lo na nduzu. Mo ya lo na nduzu, lo wara gi bac. Donc, lo ke tambula na mobylette. Afonctionnaire ayeke tambula na gere, mais lo yeke na mobylette. Ala imaginer fierté ti lo. Ala imaginer comment azo so lo na ala ayeke sara ngia, ababâ ti ala avo na ala mobylette pepe. Mais malheur ti lo ayeke nyen? Ayeke ti so na ngoi so lo yeke mai na ya ti dengo buze ti lo, lo associer kozo molenge ti lo so na ya ti gbungo li ti lo, kekereke ayeke ga héritier ti lo, na développement ti lo pepe, na dengo buze ti lo pepe, na affaire ti lo pepe. Lo yeke na akutukutu so lo oko lo yeke tiri bira. Kota akutukutu, acamion so lo yeke gbu ni. Lo ke sara lege ti ngonda. Lo ke hon na yanga ti aye, lo ke rater a-accident, lo ke vivre adifficulté, acrevaison, apanne. Me lo ke wara nginza na ya ni. Me lo associer molenge ti lo na pasi ti lo pepe. Na pasi so lo ke baa ti wara amosoro ni pepe. Na ngoi so lo ke tiri bira, me molenge ti lo ayeke ngba na kodro sese ti Be Afrika na Bangui. Ayeke tambula na baba parce que lo vo na lo mobylette. Ayeke gue na école, na université na mobylette. Ayeke sara baba. Aprofesseur wani so ayeke fa mbeti na université ayeke na mobylette pepe. Molenge ti lo ayeke na mobylette. Molenge ti lo ayeke yü abongo ti marque. Ayeke gue, parfois lo ga ti gue na fête, lo ke hunda auto na baba ti lo si lo ke gue na fête ni. Donc lo hinga pasi pepe. Mais baba ti lo ayeke souffrir na yanga ti ngonda, na ya ti pasi. Et tongana baba ti lo, Nzapa amu fini ti lo, nyen la passer? A sû iri ti lo na mbeti titene lo ga héritier ti baba ni. Donc lo wara mosoro awe. Est-ce que lo hinga pasi? Lo hinga pasi pepe. Lo hinga souffrance so baba ti lo abaa? Lo hinga souffrance so baba ti lo abaa ape. Nyen la lo yeke sara, nyen? Lo yeke obligé ti yu abongo ti marque. Asioni angangu aporo, a-John Lobb, ala gba ti marque ni. Angangu abongo ti marque ayeke a-Hugo Boss so lo ke vo. Mais pata so lo ke mu ti vo na ni so, biri baba ti lo asouffrir. Objectif ni ayeke fade nyen? Titene lo kue lo mu na peko ti baba ti lo, lo leke titene angambe ti lo aga nzoni. Mais comme baba ni a associé lo na développement ni pepe, lo gérer ni très mal. Lo ti. Mais a-e so e hinga ndo so, a-e so e manda mbeti, a-e so le ti e azi so, est-ce que e peut ti condamner lo? E condamner lo ape. E condamner baba ni. Parce que biri tongana baba ni a associé lo na développement, na gestion ti amosoro ni, afa na lo comment apasi, baba ni ayeke pepe, lo ke continuer na apasi ni. Ala baa différence so ayeke entre a-e amolenge ti Beafrika so e yeke amusulman na achrétien, différence ni laa. Baba so ayeke musulman, tongana lo yeke ka gi bouton laa lo yeke ka na Gbavaka oku, na kilomètre 5, si lo wara mosoro, lo yeke associer molenge ti lo na kango bouton ni, titene kekereke molenge ni ahinga pasi ti kango bouton. Kekereke tongana lo yeke pepe, molenge ni ayeke continuer ti ka bouton. Mais e so e yeke achrétien, amolenge ti Beafrika so e hinga ye so e iri ni commerce pepe, e yeke associer amolenge ti e na empire so e yeke bâtir pepe. Kekereke e yeke pepe, empire ni ayeke linda du tongana ti so e zia na place ni so. Or tongana e yeke associer amolenge ti e na dengo buze, na tiringo bira, kekereke tongana e ga zo, amolenge ni ayeke hinga ni. Ala baa tout autour ti e. A-ita ti e so ababa ti ala akui, ala ga héritier, nyen la ala sara? Ala kue ati, parce que ababa ti ala associer ala na ni pepe. Ababa ti ala associer ala na ni, laso e peut ti de ngbanga ti sioni na ndö ti ala pepe, parce que ayeke faute ti ala pepe. Or tongana ababa ti ala associer ala na ni, ala yeke mai na ya ni. Ala hinga du ni, tongana ti so atene na yanga ti mbunzu Poto, ala hinga arouage ni. Ala peut ti ti pepe. Même tongana lo mu 1 franc ti baba ti lo ti sara na kirikiri, lo ke gbu li ti lo ngbii si lo sara na ni. Parce que lo hinga comment baba ti lo asouffrir. Mais baba ti lo associer lo na ni pepe. Du jour au lendemain, lo ga héritier. Nyen lo sara? Ayeke gi baba, yungo angangu bongo ti gingo awali ti ngangu ni, titene awali aga ate gi nginza ni, abi ye ni kue na sese, et puis afamille ni atourné atoto. Baa réalité ni. Mais tongana e yeke baa na akota musulman so ahinga ti tiri bira, ala yeke fa na amolenge ti ala: sara tongaso, sara tongaso. Et tongana amusulman ni ayeke daa pepe, amolenge ti ala asara na peko ti ala. Laso ayeke mu lege tënë so mbi yeke tene titene ababa na amama so ayeke na amosoro, ala ye titene empire so ala bâtir ni, amosoro so ala yeke na ni, titene angba kutu na kutu, de génération en génération, ala associé amolenge ti ala na empire ti ala. Ala fa na ala comment dengo buze. Ala fa apalasi so ala yeke na apata use ti ala daa, pata ota ti ala daa titene amolenge ti ala ahinga ni. Kekereke tongana ala yeke daa pepe, amolenge ti ala asara na peko ti yanga ti ala. Mais ala associé amolenge ni daa pepe, ayeke ga tumba. Tënë ti so ala yeke duti na agba ti amosoro so ala yeke na ni so. A-ita ti ala ti wali ayeke. A-ita ti ala ti koli ayeke. Encore tongana ala du amolenge ti ala na awali nde na nde, tongana kekereke ala yeke pepe, awali ni ayeke sigi na achapitre ti ala nde na nde, titene atravailler esprit ti awali ti ala, ti amolenge ti ala. Or tongana ala mu disposition, ala lekere ye ti ala kue na le ti ala nganganga, ayeke permettre titene mosoro ti ala, empire so ala lekere, ague na dawa. Tapande so e yeke mu gi ndali ti sewa pepe, e yeke mu ndali ti kodro ti e aussi laso. Ala baa, alondo na Dacko. Alondo, mbi gbu gere ti ala, na Boganda, ati na Dacko, Bokassa, Dacko 2, Kolingba, Patassé, Bozizé, Djotodia, Samba-Panza. Laso, gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Paraba ti e na Centrafrique ayeke nyen? Ayeke succession. Dauphin na ya ti kodro ti e ayeke pepe. La oko ala baa akamba poroso ma. Ala mu akamba poroso so tout ayeke na ya ti kodro ti e. Ala mu RDC na vivant ti ngbere gbia ti kodro so ayeke André Kolingba. Dauphin ti lo na RDC ayeke zo wa? Est-ce que dauphin ayeke? Ayeke pepe. Ala mu MESAN ti Boganda ma, dauphin ayeke na ndo wa? Ayeke pepe. Ala mu MDD ma, est-ce que dauphin ayeke lani daa? Ayeke pepe. Ala mu KNK, est-ce que dauphin ayeke? Dauphin ayeke ape. Parti wa encore? Aparti so tout e yeke na ni na kodro ti e. Est-ce que dauphin ayeke? Dauphin ayeke ape. Parce que na e dauphin so ayeke sonner bien na mê ti e pepe. Mo ma dauphin, mo tene lo ga ti mu place ti mo. Parfois mo ke fâ lo avant ti tene lo duti dauphin ni. Parfois kete moindre geste lo, mo pensé que lo yeke gi ti mu place ti mo, ade mo hon pepe. Donc mo finir na dauphin ni. Na e, esprit ti dauphin ayeke sioni ye. Il faut mo ngba gi na le ni gbi mo kui. E ye so asara si kodro ti e akiri na peko. Parce que alondo déjà na ya ti sewa ti e, akiri na poroso. So ayeke atapande titene e hinga ni. Démocratie de principe ayeke ti so mo yeke leke tere ti mo. Mo hinga mo tene mo yeke éternel pepe. C'est le pouvoir du peuple, pour le peuple et par le peuple. Même mosoro so mo yeke na ni, mo laa mo yeke détenir facteur temps pepe, Nzapa laa ayeke détenir ni. Ngoi kue lo lingbi ti mu fini ti mo. Peut-être na ya ti li ti mo, mo baa mo tene mo yeke sara 40 ans, 50 ans, 60 ans. Mo yeke kui, mo kpo keke. Mu disposition. Ndali ti asewa ti mo, ndali ti aforoto ti mo, mu disposition ndali ti kodro ti mo. E yeke baa pasi na ya ti kodro ti e ngbanga ti so nzara so ayeke na ya ti e, e ye titene awe pepe. Mais e ye tongana nyen si kodro ti e ague na dawa. Et ngbanga ti so e yeke prévoir pepe, e yeke mu disposition pepe, e yeke vivre ye so a iri ni atene démocratie d'opinion. Et démocratie d'opinion ni ayeke ndali ti nyen? Ayeke so e na mo e yeke bi le ti e mbage na mbage ti ma atënë so zo ayeke tene. E yeke vivre par rapport na atënë so ayeke tene na tere ti e. Ala baa gbia ti kodro, azo so tout anguru ala. Titene mo wara azo so aga ayeke tene vérité na gbia ni. E mu gi tapande, e gue na ambeni akodro wande pepe. E ngba gi na kodro ti e, kodro so e si Be Afrika. Titene mo wara ambeni acentrafricain so ayeke na tere ti gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra ayeke tene na lo vérité, mo ke wara ala pepe. Azo kue ayeke ga ti nzere gi lo. Ayeke gi nzere nzere. Non, gbia ti kodro. Non. Gbia, oh, gbia. Gbia e, ala yeke voro lo. Ayeke tene na lo atënë so koli apeut tene na mba ti lo koli pepe. Pourquoi ala yeke tene na lo, ayeke nzere lo? Ti wara gi kobe ti yanga ti te. Ti préserver poste ti ala. Ti préserver intérêt ti ala, ala do kodro, ala za. Baa ayeke tongaso si kodro ti e ayeke gue na dawa. Et donc lo gbia ti kodro, nyen la lo ke sara, nyen? Lo ke ma tënë so ayeke tene na tere ti lo. La démocratie d'opinion. C'est-à-dire opinion laa ayeke influencer gestion ti kodro, ayeke influencer adécision ti lo. Azo ayeke ma tere na ya ti journée. Tongana laso ala décider atene ani laso ye so kue ani yeke sara ayeke titene ani lu lo so lo yeke gbenegbia so ayeke baa tënë ti sango, ou gbenegbia so ayeke baa tënë ti agene, ou gbenegbia so ayeke baa tënë ti sécurité na ya ti kodro. Ye nyen si ala yeke sara? Ala ma tere au moins sept personnes so laso alinda na terê ti gbia ti kodro ti ga ti baa lo. Ayeke gi titene ala lu lo na ndö ti keke ti croix. Et tongana ala kue aga ti lu lo, gbia ti kodro ayeke ma ni. Ka déjà première personne aga atene mbeni tënë awe, deuxième personne aga atene mbeni tënë awe, troisième personne aga, jusqu'à six personnes. Gi ndali ti zo so, donc ala kue na raison. Nyen lo sara? Lo mu tënë, lo za na ndö ti zo, lo lu zo ni awe. Démocratie d'opinion. Tongana laso gbia ti kodro agirisa tere ti lo. Lo tene na mbeni ndo atene, ni ye titene pakara tongaso, mbi mu mbeni tapande tongana ya pakara tongana Sonia, reine du Sud, so ayeke na kodro sese ti Gabon. Gbia ti kodro atene ni yeke nommer lo laso ministre ti affaires étrangères. Ayeke gi tapande. Gi so gbia ti kodro atene so. Lo tene ni so na tere ti lo. Peut-être na bio ti kate ti lo ou na mbeni zo so ayeke sewa ti lo. Mais na tere ti lo, turugu so ayeke bata lo so ama ni. Comme turugu ni ayeke te na ya ti maboko ti mbeni gbene-gbia ou mbeni gbeon-gbia. Lo mu singa mê ti lo, lo iri gbene-gbia ni so atene, ni ma lo ge lo tene, lo ye ti lekere pakara Sonia, reine du Sud, ya pakara so. Mo hinga lo titene lo ga gbene-gbia so ayeke baa tënë ti agene. Ah bon? Lo nga lo mu téléphone ti lo, singa mê ti lo, lo iri aréseau ti lo. Lo lekere ala. Ye nyen si ala yeke sara? Ala yeke londo na peko ti tere ti ga ti baa gbia ti kodro. So aga linda alu ya pakara Sonia na ya ti du. So aga linda alu, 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 alu. Mbeni nga titene aga atene na gbia ti kodro atene oui, ya pakara so, ni hinga ape me ni ma ando tënë na ndö ti lo, mais e peut ti gi ti hinga qualité ti lo. Ye so lo yeke capable ti sara, zo oko ti tene so ayeke daa ape, zo kue aga ti lu gi lo. Parce que ala hinga lo pepe. Ala gi ti baa compétence ti lo pepe. Compétence ti lo abaa ala pepe. Ala préféré na palasi so mbeni zo so ala peut ti manipuler lo titene ala wara ye so ala ye. Comme ala hinga lo pepe, il faut ala lu lo. Ala lu andara ti lo, ala lu akode ti lo. Démocratie d'opinion. Baa, ake tongaso si agbia ti kodro ti e, akota zo ti kodro ti e ake vivre. Ake gue ayo pepe. Ah non, lo ape. Non, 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 lo ape. Non, ni ma ando tongaso atene ala lu mo nzoni, ala lu mo na ya ti du. Démocratie d'opinion. Mais atapande ni ayeke mingi. Atapande ni ake mingi na ya ti kodro ti e. C'est pour cela que parfois ala baa, tongana mbi ke sara tënë ti agbia ti akodro na ika, quelquefois mbi kiri na peko. Parce que ala so kue aleke tere ti ala ti ga gbia ti kodro, ala ke na nzoni pensée. Ala mu tapande ti ngbere gbia ti kodro tongana Patassé, azo so kue acôtoyer lo avant titene lo ga gbia ti kodro. Mais agonda lo atene lo ke ange. Ngbere gbia ti kodro zo tongana André Kolingba, azo so kue agonda lo, acôtoyer lo, agonda lo. Ngbere gbia ti kodro François Bozizé Yangouvonda, azo kue agonda lo. Djotodia, sans façon. Tabana, pas de problème. Même mbi so mbi wara lo na téléphone na Bénin so. Mo causer na lo so mo tene hi. Mais donc type so. Mais ake pouvoir. Mama Samba-Panza. Nzoni wali, ngia, joviale, tongana ti mbuzu poto atene na ni. Président Touadéra. Mbi wani mbi wara lo na téléphone. Mbi na lo kue e pika singa. Mo causer na lo mo tene mais non. Mais tu peux lui donner le bon Dieu sans confession. Mais ake gi entourage. Laa ake fâ ahomme d'État ti kodro ti e. Ake fâ ala so kue aye ti ga gbia ou ala ga gbia. Ala causer na zo tongana même Ziguélé, même Dologuélé. Meckassoua, Mboli-Goumba, ala so kue aye ti ga gbia ti kodro so. Mo côtoyer ala mo tene mais non. Zo ni amu kodro awe, ake gi mba na kodro ague na devant. Mais du jour so lo mu kodro, c'est là où le système s'installe en même temps. On dit système ni ake adapter tere lo na azo ni kue. Mais est-ce que ala so asara nzara ti ga gbia ti kodro ou ala yeke na pouvoir, ala yeke baa système ni au loin titene ala mu disposition avant titene système ni aengloutir ala? Est-ce que ala ke mu disposition? Parfois système ni alondo ayo ape. Ake awali ti mo, ake amolenge ti mo, ake utiliser apropre a-ita ti mo. Système ni ake utiliser azo so ayo ape, ake utiliser azo so mo ke na confiance na ala. Est-ce que mo capable ti sigi na ya ti maboko ti azo so mo na confiance na ala? Parce que ala commencé titene, tongana ti so aYakoma atene na ni so, mbi ke Yakoma, mais mbi tene ni parce que mo ma kâ ni ake nzere na mê ti mo, lo ti sioni we. Mo commencé ti ga nde na système so atene lo ti sioni we. Est-ce que système ni e ke prévoir ni, e ke anticiper, wala e zia système ni aga engloutir e? Kodro ti e asara palasi oko ake ngbanga so amolenge ti kodro ti Be Afrika, ala so asara nzara ti ga gbia ti kodro. Ye so ake démocratie de principe so mo ga mo tene mo mu kodro awe. C'est vrai, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Mo ke sara ye ni kue ti tenir compte ti intérêt ti peuple ti mo. Mais ake titene kodro ague na devant, e do ni e zia. E linda na ya ti ye so a iri ni atene démocratie d'opinion. Et atene kâ, gi so laa mo ke sara par rapport na ni, et puis kodro ni ake linda du. Est-ce que e prévoir ni? Est-ce que e ke mu disposition par rapport na ni? Baa, ake aye so e ye titene e gbu li ti e na ndö ni. Kozoni si e londo ge, e linda na ya ti mbeni kota gbungo li ti e so e tene, comment repenser le DDR? E tene fade ake nzoni e sara tënë ti démocratie de principe na démocratie d'opinion, différence ake daa. Ake akota gbungo li. Tënë ti so tongana ti atene na yanga ti mbuzu poto, la politique, c'est l'art de gouverner la cité. On ne gouverne la cité qu'avec des idées. Et a-idée ni so ayeke aso mo yeke lekere ni. Tongana mbi mu kodro ayeke tongaso, ayeke tongaso. Mo yeke zia gi agba ti tene pepe, mais mo yeke zia apialo, aplan d'action, amesure ti londo na point A ti si na point B ayeke ye so e ke sara. Laa wani ya ti lango so mbi tene na mbeni kota wakuru so lo sara nzara ti ga gbia ti kodro. Lo pika singa na mbi. Si mbi na lo e sara tënë. Mbi tene na lo mbi tene titene kodro ti e amai ague na dawa. Ye nyen si lo lingbi ti to nda ni na ye kue? Ayeke redressement ti esprit. Mentalité ti e ayeke nzoni pepe. Titene kodro ti e amai ayeke londo gi na mbage so, redressement ti esprit. C'est-à-dire mo ga so alondo adescend, ayeke titene ye ague na dawa. Mo imposer rythme, mo orienter ni, et puis kodro ti e ague na dawa. Atene oui, mo na raison. Tant que ayeke so pepe, e peut ti si ape. Ala imaginer mara ti azo oko ayeke gi tapande so ague abaa gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra, alors atene Maïté azo ti fou. Maïté c'est un voyou. Maïté c'est un ceci. Mais ala yeke capable ti ga na lo a-idée so ayeke contraire pepe. Na atënë so kue mbi tene. Parce que tout simplement ala accepter avis contraire pepe. Or aye so kue mbi yeke sara so, mbi yeke na ye so a iri na yanga ti mbunzu poto atene esprit critique et non esprit de critique. Parce que esprit de critique ya ti so mo yeke mu ngoi ti mo kue ti kasa gi ye. Même ni ayeke nzoni mo kasa gi ni. Or non, esprit critique tongana ayeke nzoni pepe mo kasa, mo proposer. Parce que na ya ni méthode ayeke daa. Ayeke tongaso si e lingbi ti aidé kodro ti e titene e gue na dawa. Tongana e peut ti sara so pepe, e yeke aidé kodro ti e ape. Lo londo lo hon kekereke mbeni zo ayeke ga ayeke gi même chose. Même ayeke Ziguélé, Dologuélé, Meckassoua, azo so tout. Tant que ala mu mesure ti aye so ayeke si pepe, ayeke gi même chose. Et puis kodro ti e ayeke ngba gi sur place. Tongana mbi na mo ye titene kodro ti e ague na dawa, baa ngoi ni alingbi awe. Titene e ke tere ti e, e ke ngu, e ke kobe, e ke aminimini, e ke aye ti ngangu kue, e tiri kue na ngangu ti e titene kodro ti e alondo ague na dawa. E londo na ndö ti so e sara tënë ti comment repenser le DDR. DDR ayeke mbeni ngangu ye na ya ti kodro ti e, a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika. Ayeke laso fini ye ape. Tongana ngbere gbia ti kodro so ayeke gbia Patassé. Lo yeke hon gi tongaso, ade même lo hon pepe. E vivre DDR na ngoi ti amutinerie. Après mutinerie asara tënë ti DDR. DDR ni ayeke désarmement, démobilisation, réinsertion. Donc azi ngombe na ti ti azo, aformer ala na ya ti aye nde nde, et puis ayoro ala na ya ti mbeni kundu. Mais DDR na ya ti kodro ti e ague ngbi aga, c'est comme si mbeni business. Tongana ngbere gbia ti kodro so ayeke Ange Félix Patassé ahon, na peko ti lo François Bozizé Yangouvonda aga, e vivre encore mbeni DDR. Ala rappeler. Aga, c'est comme si business. Azo ague na quartier ague avo ale ti angombe. Aga, e vivre aprojet PRAC. So ambeni azo so agbu nga ngombe ape atene ani kue, il faut adémobiliser ani. Aformer ala na kpingo auto, na ceci, cela, ala mu nginza. DDR. Na pekoni, e kiri encore e vivre DDR. Après 2008, e vivre encore DDR. Na ngoi so e na ala e yeke na ya ni so. Donc azo ama nzerengo ti DDR na ya ti kodro ti e. Azo so biri ando adémobiliser ala. Adésarmer ala, adémobiliser ala. Laso ala yeke gbu ngombe. Azo ti APRD, FDPC so adésarmer ala ando, adémobiliser ala, laso akiri encore adésarmer ala, adoit ti démobiliser ala. Ambeni ayeke daa so ala sigi na ya ti kundu so, ala ke oko alinda na ya ti kundu so, ala changer gi nom ti kundu, achanger gi ere ti kundu, parce que tengo ye ayeke na ya ti désarmement, démobilisation, réinsertion. Donc DDR na ya ti kodro ti e aga business. Gi so a annoncé na ya ti kodro ti e, tongana mama Samba-Panza ayeke londo na ndö ti ngende gbia ti zi lege na gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra titene lo ga lo mu kodro, a annoncé DDR na ya ti kodro ti e. E londo de quatre groupes rebelles, e retrouver tere ti e na 14 groupes rebelles. Laso e yeke presque na 16, 17 groupes rebelles, parce que a annoncé DDR. Officiellement, na ya ti adocument so ayeke officiel, azo so kue adésarmer na ya ti kodro ti e, adémobiliser ala, ala si même nga 2000 pepe officiellement. Akota zo ti kodro ti e a annoncé que adésarmer presque 3000 personnes. Agroupe rebelle, ala yeke na ya ti anombre ti achiffre, ala fa que nombre ti arebelle kue na ya ti kodro ti e asi 12 000. Akota zo ti kodro ti e atene non, arebelle na ya ti kodro ti e asi 9000. Ala baa dissension so ayeke na ya ti chiffre. Ngbanga ti nyen? Parce que tengo ye ayeke na ya ti DDR. Désarmement so asara na ya ti kodro ti e ayeke timide. Ala to nda ti sara kete na mbage ti ouest, na apalasi so Sidiki ayeke. Ato nda ni kete kâ. Na mbage ti Paoua so ayeke gi akete adésarmement. Aye so kue ala baa aformation ti USMS so, kue so ayeke gi akete akete ye. Officiellement azo ni asi même nga 3000 pepe. Parce que laso titene asara levée ti embargo na ya ti kodro ti e, ayeke tenir compte ti nombre ti azo so adésarmer ala. Ala hinga aspect na côté ti désarmement mingi, mais mbi yeke mu gi ti levée ti embargo, ayeke mingi, mais mbi yeke luti gi na ndö ti ambeni akete akete ye titene e sara analyse na ndö ni. Parce que laso na ya ti kodro ti e, DDRR aga c'est comme si business. E ke baa pepe, de génération en génération, de régime en régime, lâ oko e yeke hunzi na DDR so pepe. Président Touadéra ayeke ga ande ti tiri na ti ti lo ngbii lo hon. Mbeni président ayeke ga ti tiri na ti ti lo. Fin des fins, nyen laa apassé? Agroupe rebelle so ala yeke imposer tere ti ala de manière à ce que ala ga apartenaire ti pouvoir ti Bangui. Ala yeke ga partenaire. Mo yeke mu tapande tongana FRPC, non, FRC, so ayeke kundu so ayeke Noureddine laa ayeke na ndö ni, na peko ti lo Abdoulaye Hissène. Na ya ti li ti ala nyen laa ayeke daa? Autonomisation ti région ti ala. C'est-à-dire que ala yeke na ya ti kundu ni, ala yeke tongana gbia, ayeke payer impôt na ala, ayeke payer douane na ala, ayeke payer ye kue na ala. Ala ma nzerengo. Ala laa e tourner ala yeke payer aturugu kpale ti ala. Na ya ti zone ti ala, ala yeke na diamant so ala yeke exploiter. Ala yeke na or so ala yeke exploiter. Na ya ti zone ti ala ayeke exploiter, c'est-à-dire que exploration ti pétrole ayeke daa, ala ma tere na asociété so kue ayeke explorer pétrole kâ, ala laa ayeke contrôler ni. Na ya ti zone ti ala azo apeut ti ga ti effectuer visite ti gue ti baa aze, ti baa bamara grâce na verdure, na faune, na flore ti vaka ti ala. Avion ayeke ti kâ sans que mbi na mo hinga na niveau ti Bangui. Ayeke mu na ala kete kete pata. Pata ni alinda directement na ya ti kundu ti ala, na ya ti caisse ti ala. Na ya ti zone ti ala, na amarché so ayeke daa, ayeke payer kete kete ye na ala, ala yeke ma nzerengo. Ye nyen si ala yeke sara? Ala calculer Bangui? Ala calculer lâ oko Bangui pepe. Bangui adiri ye oko na ala ape. Ala yeke te ye na ya ti vaka ti ala. Et comme ala yeke te ye na ya ti vaka ti ala, désarmement na ala adiri na ala ye oko pepe. Gbu gere ti ala. Désarmement adiri na ala ye oko pepe. Donc lâ oko ala yeke désarmer ape. E mu tapande tongana tapande ti zo tongana Ali Darass. Lo yeke na diamant ti Dimbi. Lo yeke na kota vague ti apeul so mo yeke wara ala, ala ti Pombolo. Plus de 10 000 têtes ti bœuf par jour. Oko oko so lo yeke wara na ndö ti tête ti bœuf so lo yeke protéger ala na apâturage ti ala na atambula ti ala. Ayeke payer na lo douane, akutukutu so ayeke londo na mbage ti Soudan na nyen ti passer par Bambari. Ala yeke wara Ali Darass ge. Mais gi so pepe. Ali Darass ayeke fa, lo yeke ka adéfense ti éléphant. Ahon ti éléphant so, adéfense ti rhinocéros so lo yeke ka ni na ndö ti marché noir. Parce que défense ti rhinocéros ayeke plus de 200 000 euros so lo yeke ka ni directement na aChinois. Et puis aChinois ayeke mu ni na ndo wa? Na port ti Ouganda, ayeke passer par port ti Ouganda, ou parfois ayeke passer par Kenya. Et donc dès que asi Ouganda alinda Kenya, et puis alinda Chine. Donc acircuit ni ayeke daa. Ala comprendre pourquoi Ali Darass lo yeke bloquer mbage ti Basse-Kotto so ayeke couvrir Mbomou na Haut-Mbomou. Parce que à tout moment, tongana dès que lo za aye so so ti lo, abase arrière ti lo, ayeke contrôler Nduku, ayeke contrôler ye so so, Mbomou, Haut-Mbomou. Donc ayeke mu Mobaye, ayeke mu Bangassou. Donc akete yanga ti ngu so lo peut titene lo évacuer. Est-ce que e yeke na mbeni place ti kango ngombe, mbeni usine ti kango ngombe na Centrafrique? Est-ce que e yeke na usine ti kango ale ti ngombe? Pourquoi depuis so Ali Darass ayeke pika ngombe, le ti ngombe ahunzi na lo ape? Est-ce que mbi na mo Centrafricain e yeke hunda tere ti e? Mais azo so lo yeke ka na ala adéfense ti arhinocéros na ti aéléphant so, quelquefois échange ni ayeke le ti ngombe. Ala comprendre pourquoi il y a de cela 6 mois agbu ale ti ngombe so aga ti na mbage ti Équateur. Akota azo ti RDC agbu ni. Parce que ayeke azo so lo na ala ayeke ma tere. Ayeke mbeni réseau. Ala girisa la oko pepe que na mbage ti Équateur, na mbage ti Katanga, na Nord-Kivu, na Sud-Kivu, na mbage ti Ituri, ayeke azone so ngombe ayeke toto ka mingi. Et comme ngombe ayeke toto ka, ngombe ayeke tambula. Et Ali Darass aza réseau ti lo. Ala comprendre pourquoi e yeke sara surplace. Ala comprendre pourquoi e yeke baa pasi. Donc tongana e ye titene e hunzi na so, e kanga réseau ti Ali Darass kue. E yeke sigi daa. Me ayeke gi réseau so oko pepe. Sinon ape DDR angba ti continuer. C'est pour cela que mbi hunda tere ti mbi. Et puis mbi tene ni. Comment repenser le DDR en Centrafrique? Mbi tene ni. Parce que en principe fade tongana ayeke mbeni zo atene non, régime ti président Touadéra ayeke régime ti e ape, il faut e ku régime ti e. Mais tongana titene e ku régime ni so, comme mbi nga mbi na mbeni régime so mbi peut ku pepe. Tongana atene adoit ti ku régime, donc aCentrafricain akui awe. Akui kue awe, e ku régime ti ni aga. Non. Il faut e aider kodro ti e titene e sigi na ya ni. Parce que mbi, mbi yeke républicain. Mbi ye kodro ti mbi. Mbi ndoye kodro ti mbi. Mbi peut ti accepter ti kodro ti mbi abaa pasi so lo yeke baa na ngoi so pepe. Et comme mbi peut ti accepter pepe, mbi yeke mu maboko na kodro ti mbi titene DDR, phénomène ti DDR ahunzi na ya ti kodro ti e. Parce que dès que bira asi na ya ti kodro, ye ti ngangu asi na ya ti kodro, bendo ti gigi ayeke sara nyen? Lo yeke imposer. So ayeke tongana posologie. Atongana ti so ala baa Covid-19 asi, pandémie ti coronavirus asi. Bendo ti gigi alekere ye so ayeke ni atene protocole. Laso tongana mo na tension, protocole ti tension ada. Ou tongana mo yon yoro so ape, mo yon so, mo yon so. C'est-à-dire que ayeke fa ni. Donc e, nyen laa e lingbi ti sara? Ayeke titene e hinga au lieu titene e ku bendo ti gigi a imposer na e. Parce que e sigi na ya ti bira atene oui, il faut réforme ti secteur ti sécurité, il faut DDR aduti ceci, aduti cela. E anticiper ni. Et puis e yeke anticiper ni na lege nyen? Ayeke ti so gbia ti kodro na angoro gbia ti lo, azo so kue angoro lo, il faut ala duti na ya ti mbeni ngangu inventivité politique. Bendo ti gigi ayeke za na ndö ti table. Atene oui, il faut ceci, oui, il faut cela. D'accord. Mais ye so e yeke sara na ya ti kodro ti e ayeke nyen? Ayeke titene e sara kue ti sigi na kodro ti e na ya ti kpale ti fini so. E sigi na kodro ti e na ya ti yere. E sigi na kodro ti e na ya ti pasi. Parce que azo so kue ayeke gbu ngombe na to, na do, na banga, na mbongo ti e, ala yeke gbu ngombe nda ti nyen? Ayeke nzara. Nzara. Ala yeke na ye ti tengo ni pepe, si ala yeke gbu ngombe. E mu tapande ti Vakaga. Ala hinga pétrole so ayeke exploité na kodro ti e, mbi tene lani na yenga so ahon. Ayeke na ndo, ayeke na Boromata. Boromata ayeke na ya ti Vakaga. Amolenge ti Vakaga ala yeke vivre na nyen? Grâce na pêche, grâce na chasse. Aye so kue so lani ahinga ngangu ti ala na ni so adisparaître parce que atoroboro, parce que anjanjaweed ayeke londo na mbage ti Soudan, na mbage ti Darfour, ayeke ga ayeke fâ anyama so kue. Aparc ti Manovo, akota parc so kue adisparaître. Laso ala yeke vivre sur 12 mois. Na ya ti une année ala yeke vivre gi 6 mois. Tanga ni ala yeke gue ti baa pasi na mbage ti Soudan. Donc tongana zo aga vo ala titene alinda na rébellion, c'est du vite fait. Ala yeke kpe loro na pekoni. Nyen si alingbi ti sara? Titene asara ye so airi ni atene répartition ti richesse na ya ti kodro ti e. Asara de manière à ce que kete ye so e yeke te gi na Bangui so, zo tout awara na ya ti kete kete kodro. Puisque mo yeke te ye, mo peut ti za tere ti mo avo mo ti gue ti sara kirikiri pepe. Donc kodro ti e, azo so ayeke sara nzara ti ga gbia ti kodro so, ti ga na ya gba ti apromesse, ni ke sara ceci, ni sara cela. Non. Ala penser na social ti kodro, comment changer le vécu quotidien de chaque Centrafricain. Comment mettre du beurre dans les épinards de tous les Centrafricains, sans exception. A besoin mara ti lo pepe. N'importe quel mara. Ala yeke baa rébellion ayeke perdre a-élément ti lo, abras armé ti lo, ayeke perdre azo so ayeke gbu ngombe, ayeke perdre azo kue so. Et finalement azo ayeke londo ti mu be ti ala na kodro ti ala. Mbi peut tene tënë kue pepe. Mbi peut ti zi ya ti ye kue pepe. Parce que a iri na yanga ti mbunzu Poto atene ayeke expertise. Et expertise ni e peut aye gi na ndö ti gbanda tere laa e yeke tene ni pepe. Mais e yeke zi yanga ni kete titene akota zo ti kodro, amolenge ti kodro ahinga atene baa e yeke gbu li. E ke sara gi live tongana ti so atene ala tene azo ti live, aliveur, c'est des gens perdus, ils n'ont rien à faire. Non. E ke gbu li. Parce que e ye kodro ti e. E ke tene ni tene ala hinga. Et tongana ala ye titene e changer ye ni, e na ala yeke duti place oko. Azo so kue aye ti ga gbia ti kodro. N'importe quel zo. Majorité, opposition. Ala comprendre pourquoi mbi Rodrigue Joseph Prudence Maïté, mbi tene mbi dépasser statut opposition, majorité. Non, mbi yeke républicain na ya ti chair, na ya ti être ti mbi. Tiri ti mbi kue ayeke titene kodro ti mbi asigi na ya ti du. Mbi peut ti sara magie pepe. Mais kete ni so mbi hinga so mbi za à disposition ti kodro ti mbi. N'importe quel zo so ayeke ga na li ti kodro. N'importe quel zo so ayeke ngba ndali ti kodro. Donc e peut ti sara titene kodro ti e ague na dawa, e ke mu maboko na kodro ti e. Parce que e baa pasi mingi, e hu pono mingi. Il faut e tene taa tënë titene kodro ti e asigi na dawa, asigi na ya ti du so lo yeke daa. Donc, tant que social ti mbi na mo angba même, e ngba na ya ti nzara, zo ayeke manipuler e. Zo so ayeke na ya ti nzara, n'importe quel zo ayeke manipuler mo. Mais tongana mo yeke na personnalité, si zo aga ti manipuler mo na ya ti nzara, ayeke ge si mo yeke do sese. Mais tongana mo yeke na personnalité pepe, ayeke manipuler mo senge senge, comme une manette de PlayStation. Kodro ti e ahu pono mingi. Ali Darass laso, azo so lo yeke mu ala na tere ti lo, so lo yeke na ala yeke sara kusala, lo yeke futa ala par jour 2500. 2500 par jour. Bon, mo ga ti hunda zo ni tene lo do ngombe lo za. So mo promettre na lo titene tongana lo do ngombe lo za, mo mu gi na lo 250 000, et puis lo wara ye oko pepe ndali ti avenir ti lo. Lo za ande ngombe? Lo za ngombe ape. C'est ça la réalité. Mo ke wara azo ti Sidiki. Araka ti aye so kue ala yeke sara. Mo hunda ala ti aza ngombe. Parce que mo mu na ala 250 000, ala yeke za ngombe? Ala yeke za ngombe pepe. Même lavage ti cerveau ni ayeke gue pepe. Il faut changer logiciel ti socialisation ti Centrafricain oko oko, y compris ala so agbu ngombe. Comment ye so e peut ti sara titene ala za ngombe parce que ala baa encore intérêt ti ala na ya ti ngombe pepe. Ala baa so kodro amu na ala chance titene ala rêver. Est-ce que laso Centrafricain ayeke rêver na kodro ti lo? Wataka. Centrafricain arêver na kodro ti lo ape. Ala comprendre pourquoi zo kue aye ti sara poro so. Zo kue aye ti gi titene apparaître na le ti gbia ti kodro, sans que lo yeke réellement zo ti gbia ti kodro. Azo ayeke yu t-shirt ti président Touadéra actuellement gbani so gi na calcul. Ala yeke yu kue titene lo baa ala. Ala yeke tambula, asara kue titene lo baa ala. Mais tongana lo bi le ti lo na ngonda, azo ni adisparaître. Est-ce que vrai poroso laa? So ayeke vrai poroso pepe. Vrai poroso ayeke ti so: même mo baa gbia ti kodro pepe, mo baa azo so ayeke na gbe ti lo. Mais ye so mo leke nda ti kodro, amonter, lo kue lo sara na kua, zo kue asara na kua, zo kue abaa nzoni. Baa, ayeke tongaso si e yeke sara si kodro ti e alingbi titene ague na dawa. Ala hinga tënë ayeke mingi. Mais tënë kue laa e yeke vunga ni ape. Tënë kue laa e yeke zi ya ni pepe. Tënë kue laa e yeke tene ni tongaso pepe. Parce que même aturugu kpale so ala yeke gbu li ti ala. Ala kue ayeke anticiper. Ala ye ti ngba éternellement na place so ala yeke daa. Tongana e fa comment e peut ti combattre ala, ala wani kue ayeke mu ni titene atransformer ya ni. Mais e peut ti fa ye ni kue na ala pepe. E peut ti fa ni kue na ala pepe. Mais il faut kodro asigi na ya ti du so lo yeke daa. Et puis mbi croire que apeut ti sigi daa. Mais titene asigi, ayeke titene e yeke na awaporoso so acomprendre intérêt ti kodro. E yeke na amolenge ti kodro so acomprendre intérêt ti kodro. Ala ye kodro ti ala réellement. Ayeke tongaso si e peut sigi na ya ti du so e yeke daa. Mbi tene na ala, mbi tene, mbi tombela na ala. E na ala yeke tingbi kekereke na ngbonga 15 ti peko ti bekombite. Kekereke na 15 heures, mbi ti faire vivre na ala mbeni surprise. Mbeni gbungo li na ndö ti zingo ngombe, wala zingo kuta, zingili so akanga na ndö ti kodro ti e. Na ndö ti ngombe mbi ti faire vivre ala na ni. Na ndö ti levée ti embargo na ndö ti kodro ti e. 15 heures demain, e na ala e faire vivre ni. Séquence ni ayeke ngangu, mbi tene na ala ga. E na ala yeke sara tënë na ndö ni. Tongana mo ye kodro ti mo, ayeke tongaso si mo mu maboko na kodro ti mo. Ye oko so e ye ayeke titene kodro ti e ague na dawa. E yeke na ye ti mu na kodro ti e pepe. Ambeni azo ayeke ga, ayeke profiter na kodro ni. Ayeke wara ye, ayeke te. Ayeke su li ti maboko ti ala na ndö ti kodro ni. Mais e yeke mingi so e ga ti mu maboko na kodro ni titene ague na dawa. Et tongana mo ye kodro ti mo, mo za lo lo ti pepe, mo mu maboko na lo. E tene na ala kekereke, 15 heures, ala su kpe na ndö ti Kerembesitude. Ala baa ala so bira ayeke na ndö ti Kerembesitude. Ala yeke mingi so abaa e na ndö ti Kerembese. Fade e yeke basculer ni na ndö ti Kerembesitude so ayeke YouTube titene azo abaa ni. Ala ga kekereke na 15 heures. Fade e na ala yeke vunga sango. Kozoni si e na ala e kangbi, e hunda na ala ye oko, salaire ti e. Salaire ti e so kue ala hinga ayeke ye ti e so e sara ngia na ni pepe. Ala tokua na e salaire ti e. Cœur. Gba ti cœur. Jérémie Nambissou, Stéphane Amoda, Sandra Golondo, cœur. Gi gba ti cœur. Denise Onu, gi cœur. E tene na ala kekereke na 15 heures. Ala leke tere ti ala. Kerembese ayeke nzere ala demain. Tene na ndö ti kodro. Levée de l'embargo. So ye, ala ga ala baa e. Aristide Zoumara, mbi zengba mo. Merci mingi na ala. Ala ngba nzoni. Analyse so e sara ayeke ndali ti kodro ti e. Ala kangbi ni, akota zo ti kodro ti e abaa ni. E ngba na peko pepe. Ye kodro ti e, e ye gi na kodro oko. Ti mbi ni, mbi yeke pika gi kate lakue na kodro ti mbi. Ayeke gi kodro oko so laa peut ti sara si kodro ni ague na dawa. Mbi croire que e yeke na acompétence, e yeke na awandara, e yeke na awakodekua, azo so alingbi ti sara si kodro so ague na dawa. David Bengabo, mbi yeke sara signe na mo, Blaise Blaise, singila mingi, Guy Kofrenze Trakazimo, mbi zengba mo. Singila mingi na ala, ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Ayeke fade oko ti ala, Rodrigue Joseph Prudence Maïté. Mbi mu na ala singila. Ala ngba nzoni.